Buăl wei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Lu bơ̆n đei yak năm wă hlôi kơ minh giĕng lăm khei 12. Rim năr rai jê̆ hloh kơ phĕt 'blŏk hơdơ̆r năr Nôel. Jơ̆p kơ anih oei 'nă hal sơng iŏk năr phĕt âu. Đơ̆ng lăm pơlei tih, lăm rim kơ trong, rim 'nu đei 'blŏk kơ năr Nôel wă jê̆ truh bơih. Pơm kơ jơhngơ̆m lu bơ̆n 'blŏk kơ năr tơpŭ kơ Yang Yêsu. Mă lei kơplah tơdrong hrăt hrot kơ hơmet kơ bơyan phĕt 'nâu, athei 'măn jơ 'blŏk kơ pơlei Betlehem sơnăm sơ̆ noh, anih mă măng đei Nôel blŭng a lăm hrĕp hrĕh păng pơjom. Năr 'nâu, năr mă 7 khei 12, sơnăm 2025. Tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Kathy Irvine, kơ̆l 'bai Nôel blŭng a. Buăl hăm oei chang gô bơyan tơnhĕt truh, chĕp ba găng tơnhĕt kư̆m truh tơ đei prĕl kok hmông? Gah kơdih akâu inh wă kơ đei minh năr mă tơnhĕt tơpă, wă kơ ngôi minh 'bôt lăm hnam, su khăn tơtŏ păng huch đak hla che, minh li kaphê dah sôkôla tơtŏ. Pơma mă tơpă, bơyan tơnhĕt jơ̆ bơyan inh ưh kơ 'maih wă. Mă lei kư̆m đei minh 'bar wơ̆t inh lĕch ngôi tơ 'nguaih wă răt tơmam, dui jơhngơ̆m hơyuh tơnhĕt. Minh wơ̆t inh kư̆m đei chông ba mơn inh chă ngôi tơ jơ̆p kơ tơ pơlei tih lăng lu ŭnh pơgong kơ bơyan Nôel. Đei minh 'măng inh hưch wă kơ bơyan tơnhĕt dang kơ 12 sơnăm hơdrol ki sơ̆. Kơplah inh oei tơ Toronto, Canada, inh oei 'blŏk kơ đei mơn pel prĕl, păng mơn prĕl noh hrĕng ưh kơ đei hơyuh. Inh hao gre treng tơ lăm ala teh truh tơ pơlei tih, lĕch đơ̆ng gre yak năm chă ngôi tơ pơlei tih noh. Mơ̆t tơ lăm anih tĕch tơmam, păng 'bôh lĕch kơ tơ anih noh mă khan tơnhĕt huay kơ tơnhĕt dêh. 'Nao dôm năr hơdrol, inh đei pơma dơnuh hăm buăl juăt gah năr Nôel blŭng a. Inh jet kơdih, kơplah noh sơ̆ hăm tơnhĕt dêh ưh, dah đei prĕl jur dah ưh. Inh 'blŏk kơ Yang Yêsu 'bĭch kơpal bơng 'nhĕt kro tơ lăm war rơmo na tơsu hăm khăn hmă đĕch, thoi kơ Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei chih. Klaih kơ noh, sư tơpŭ kơ minh 'nu kon kơdră sư. Sư tơsu kơ kon sư minh blah khăn. Klaih kơ noh tơ'bĭch kơpal 'nhĕt kro tơ lăm war rơmo, yua kơ ưh kơ đei anih bơih lăm hnam 'bĭch tơmoi. Luka chăl 2 trong 7. Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei chih rơđah tơpŭ kơ Yang Yêsu kơplah pơyan ayơ. Tơdrong noh hăm kăl hloh kơ đơ̆ng lăm jơhngơ̆m lu bơ̆n 'blŏk kơ năr Nôel ưh? Bơng 'nhĕt kro sơnăm sơ̆ noh kư̆m nhen thoi jơhngơ̆m lu bơ̆n, 'bĕnh kơ măng mu ưh kơ trŏ đei Kră Yang mơ̆t oei. Na hăm oei đei anih lăm jơhngơ̆m lu bơ̆n wă ăn kơ Kră Yang mơ̆t oei ưh? Dah jơhngơ̆m noh oei 'bĕnh kơ hiơ̆k pơngơ̆t păng tơtok tơtăm kơ chăl arih 'nâu? Yua kơ thoi noh, rim wơ̆t tơchĕng pơwao kơ bơyan Nôel blŭng a, lu bơ̆n kăl kơ lăng ming kơdih akâu păng apinh Kră Yang mơ̆t oei pơgơ̆r lu bơ̆n. Yang Yêsu rơih iŏk jur tơ teh âu hăm tơdrong pơjom tơjur iŏk jơhngơ̆m đon tơ ala na tơpŭ ƀơ̆t bơng 'nhĕt kro. Rim wơ̆t tơchĕng tơ Tơ'ngla pŭ iŏk tôm tơdrong pơmat tat păng ưh kơ đei sơng iŏk đơ̆ng kon bơngai, inh đei tơƀlŏk kơdih athei pơwei 'maih wă kơ bơyan Nôel lăm jơhngơ̆m inh đơ̆ng rim kơ tơdrong arih rim năr lăm chăl arih. Yua kơ đơ̆ng thoi noh, inh hlôi kơ đơ̆ng tơdrong pơmat păng anat anot lăm chăl arih. Yua kơ inh na Yang Yêsu pŭ iŏk jĭ pơmat hloh kơ inh. Ƀai hơri ư-ang kơ Ƀok Kei-Dei, Nôel blŭng a roi hơ'mon kơ lu bơngai wei triu dơnuh hin nhoi kiơ̆ sơnglŏng kơplah linh jang 'lơ̆ng roi tơbăt kơ lu sư. Kơplah truh tơ anih, lu sư ƀôh nge Yêsu oei ƀĭch ƀơ̆t bơng 'nhĕt kro lăm war rơmo, yua kơ anih hnam tep ăn kơ tơmoi pă đei anih ăn kơ Sư bơih. Măng Nôel blŭng a tơ pơlei Betlehem ưh kơ đei pơgong ŭnh dreng drao, bre bra, ưh kơ đei akŭm bơngai tơpôl lơ. Lăp minh pôm sơnglŏng hơdah tŏk bŏk plĕnh kơmăng mu, pơchrang hơdah ăn kơ Kon Ƀok Kei-Dei đei tơpŭ, ăn tơdrong hơdah chang hơmĕng kơ kon bơngai. Nôel blŭng a linh jang 'lơ̆ng roi tơbăt ăn kơ bơngai wei triu dơnuh hin oei kral lăm kơmăng noh, wei lăng triu lu sư lăm kơmăng ƀĕnh kơ tŭk gom: Nôel, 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 lăm kơmăng tơpŭ kơ pơtao Israel. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang mă 'mêm. Kră Yang ơi, kon bơnê kơ Ih, yua kơ Ih đei tơƀlŏk kơ kon năr Nôel blŭng a. Apinh Ih tơgŭm kon tơchĕng ƀlŏk kơ măng pŭ iŏk jơhngơ̆m đon ala păng 'lơ̆ng rơgoh noh wă kơ dôm tơdrong hiơ̆k pơngơ̆t kơ tơdrong arih, kon oei pơwei tôm tơdrong arih 'lơ̆ng ƀơ̆t anăp Ih. Apinh Ih mơ̆t oei lăm jơhngơ̆m 'nâu, ƀĕnh kơ tơdrong kơnê̆ păng tơplih jing 'nao jơhngơ̆m kon lăm bơyan Nôel 'nâu. Kon kŭk kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng. Lu bơ̆n oei arih lăm bơyan hiơ̆k pơngơ̆t kơ bơyan phet. Kơplah hiơ̆k pơngơ̆t noh, lu bơ̆n đei krao sơng iŏk wih brŏk tơ pơlei Betlehem sơnăm sơ̆ noh păng lăng Yang Yêsu, Tơ'ngla jur tơ teh đak âu hăm tơdrong pơjom. Na hrei âu, Kră Yang oei chơchă lu jơhngơ̆m pơjom pơih ăn kơ Sư mơ̆t oei pơgơ̆r. Adrol kơ wă truh tơ bơyan Nôel, athei tơchĕng tơdrong kiơ oei đei lăm jơhngơ̆m buăl, lei tơdrong noh hăm pơm kơ jơhngơ̆m buăl rai hrăt hrot, hrĕng kro. Athei apinh Kră Yang hơmet mă rơgoh dôm kơ tơdrong noh, wă kơ buăl gơh sơng iŏk Sư mơ̆t păng ƀĕnh blai lăm jơhngơ̆m, tơplih tơdrong arih kơdih akâu. Kơkuh kơ đĭ đăng. Hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơƀơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hơla ƀai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng gơh tơƀưh hăm buăl.